Nächster Halt Eichenweg. Nächster Halt Lauriterstraße. Nächster Halt Sonnengasse. Nächster Halt Löwenstraße. Nächster Halt Eglundsdorf. Übergang zur Linie 1. Fahrtende. Bitte aussteigen.